Ocha, os. In ocha pou l' gros tchén. Un os pour le gros chien. Ofru, offrir. Dji m' va ofru in cadeau. Je vais offrir un cadeau. Ognon, oignon. Dèl soupe à l'ognon, du potage à l'oignon. Av'ni, réussite. Il a in av'ni divant li. Il a une réussite devant lui. Avocat, avocat. V'là in bon avocat. Voilà un bon avocat. Ombe, ombre. Èd'meurèz don à l'ombe. Restez donc à l'ombre. Avou, avec. In èsté avou du solia. Un été avec du soleil. Aworter, avorter, mais dans le cas des animaux. C'èst l' vétérinaire qui aworte. C'est le vétérinaire qui avorte. Ouyeû, mineur. Dins l' timps, i gn-aveut dès ouyeûs. Jadis, il y avait des mineurs. Oyi, oui. C'è-st-oyi ou bén non ? C'est oui ou c'est non ?